دلوش، دلوش، ما آتکوں. وشدل، تو وش آتکے. ہاں وشدل، خاصیں گپ، بنگپ. ہو دلوش، ما از ای دست گٹ بیتگم. بلے دلوش، بنگپ، من باز خیال کرد کہ چہ دوان کجایی بکنم. یکی ہمے خیال کرد کہ بنگپ سیاست نوشیں کپ، و منی آدگہ کپ و نیمگ گوشی کہ نہ، بکنی لکونڈگ. پدا شور ہمیشیں دلوش کہ بنگپ دوینا سیاست نوشیں کپ او لکونڈگ کہ ہر دوکیں کپاں راضی ببن. دلوش او مڑاداریں بلوچ. برے برے مردم مجبور بیت کہ نہ کتگینان ء بکنت، ہما گپے کہ نباید بگوشیت، بگوشیت. مجبوری کا نام شکریہ ہے. ہو، شمارا درستاں بلکیں ساجد حسین یاد انت. وہدے کہ ساجد حسینی مسئلہ دیما اتکگ ات، دومی سیمی روچا من با وشدل چیزی سنگت کماش رابطہ کرت کہ مارا چیزی نہ چیزی کنگی انت. ای مسئلہ سویڈن توکا بیتگ، ما ادا زند گوازینیں، پہ ما وشنامی نہ انت. و پدا بحیثیت بلوچی مارا ہم ذمہ واری و ذمہ داری ہست. و پدا ہم من وت اے واجہ و کماشان گوشت کہ اشی کہ آوانی فیملی مردم، واجہ ساجد حسین فیملی مردم مارا نگوشتگ و دگہ مردم اش دست جتگ، ما کاری بکنین، اے نہ پہ ما وشیں، نہ پہ آیاں. بلے منی سوگہ ہمیش ات کہ ما با ایشی باوجود لہتے کار دیما برین. اگر دست بہ ہچ بہ بیت، گڈا پدا چہ شروع مجبور مہ بین کہ چہ ما زیرو ء شروع بکنیں، لہتے کار کنیں ما. جی دلوش، گڑا ہمے پیما بیت کہ ما چیزی حزب، سیاسی حزب، دولت ریئرنگ کانسلری، چیزی وزارت، چیزی وکیل، چیزی سنگت و مردم ما رابطہ کرت. گپ دانیں کہ من یہ بابت سعید تاک وتی اندازہ وار نوشتگ ات و کماش و سنگتی راہ داتگ ات کہ ایشان ء، کہ من ء بلوچی اے امکان نیست انت، موبائل ء من ء اے بلوچی، اردو، فارسی الف با نیست انت کہ آیا دگہ واجکارے یا وتی ایشی ء بلوچی ء تائپ بکن. پدا پہ اے خاطر آ خاطر ء ما ایشی کنسل کنائینت و داشت. گپ، اصل گپ چہ اے موضوع ء اش انت. مئے خیال ہمیش ات کہ ما گپڑے حزب، سیاسی حزب سویڈن ء رابطہ ء کنیں کہ آ حکومت ء دولت ء گیشتر فشار بیارن و اشی اثر بلکہ شرتر بہ بیت. من ہمے حیال کرت کہ یک گجری وہدان کراچی ء پاکستان ء کہ من وش نہ بیت اے گپ، بلے مجبوری ایں اے گپ کناں کہ کول گجر ءَ ما اے گجر ءِ مسئول اتیں، یعنی رابط اتیں گوں حزب ءُ سازمان تشکیلات۔ اے واجکار بازینے چہ اے گجر وتارا زرنگ ءُ ڈڈین زاننت، اے ملکان کاینت، وتا سک مزن کننت۔ ءُ حقیقت اش انت کہ اے ملکان توکا اے کار ہم ہر کسی دست ءَ بیت۔ حزب چپ ءَ وتارا ممبری کرت ءُ اے واجکار چیزے سال پیسرا کاندید ات کہ پارلمانی ممبر ببیت۔ من واجکارا چون برا ہمدان سویڈن ءَ دیست، آئی وتی نمبر ہم منا دات، بلے من سیو نہ کرت۔ من ہمے حیال کرت کہ چپ، حزب چپ ءَ ہم ما رابطہ گریں، بلے اے نمبر منا نی۔ بلوچی کہ منا 40 سال گنایا سنگتی بیتگ، من گنایا رابطہ کرت کہ تو اے نمبر واجکاری منا بدے کہ ساجد حسین ءَ دو سے روچیں گاریں کہ ما ہمے بارہ ءَ بلکیں کارے کرت بکنیں۔ گوشی ساجد حسین کئیں؟ من گوشت کہ ورنائیں بلوچی چوش چوش اکٹیویں مردمے۔ گوشی نہ، تو اگاں منا گیشتر انفارمیشن دئے، گڑا من ترا نمبری دیاں۔ من اے دپا درات کہ میر غلام محمد گوہارزاد کئیں۔ اے مردا کموکی گیشتر اے مسئلہ ءَ غلام محمدی نام دیما آت۔ گوشی نہ، گڑا تو منا بگوش گیشتر کہ اے کئیں، چی چی کتگ، گڑا من ترا نمبر دیاں۔ منا سک زہر ات۔ من گو کہ منا سک کار ہست، باز تئی مہربانی، خدا حافظ، ٹیلیفونی من بند کن۔ ہمے مردا زی دگہ دیوانے بلوچی 10، 15 مردم جمع ات۔ من اش ہمے دیوان ءَ ہوار کرتگ ات۔ گپ اش ات کہ کمک، مدد، زر۔ و مئے کمک، ما ضرورت زر ءِ کہ ما مردمے چوش چوش پستہ، مردمے مارا کمک دیگین۔ نو من ہمے گپ جت کہ شما اے گپ ءَ کنید، کم سے کم یک کمکی اے مسئلہ ءَ چوش پچ بکنید، چوش بکنید کہ آ کہ اشرا اشکن بزانت کہ اے مسئلہ چی انت، کہ وتی کمکی کہ کنتی شرتری بکنت و پدا باندا پہ شما ہم ببیت۔ پچے چون قصہ بیتہ نا؟ و مردم ہم نزانت کہ اے بلوچی، غیر بلوچی، قصہ چی انت، چی نہ انت۔ گڑا منی گپ و جست ءَ رند ہمے واجکار ساجد حسینی نمبر ءَ من لوٹتگ ات۔ آتک برزا گوشی کہ قصہ و داستان مگوش، پلانی پلانی ءَ کمک کتہ، اگر ترا کمکی انت، کمک ءَ بدے۔ ادان دگہ قصہ، بلے من گیشتر گپی گوش نہ کت۔ یعنی ہمے من دی کہ آماہ انت و اے گپ ءَ جنگ انت، من پہکے ہم گوش نہ کرت و من چہ دیوان ءَ در آتکوں۔ پرچے کہ من خیال کپتوں ساجد حسین ءَ، اے ہما مرد انت کہ ٹیلیفون نمبرے منا نہ دات کہ تو بیا منا انفارمیشن بدے۔ دلوش، 40 سال تو گویا کہ سنگتی ببیت، ہور ہوار ببیت، تو پارٹی و تنظیم ببیت۔ چوشی مردم ءَ بغیر لکونڈگ دگہ چہ درد وا؟ وشدل، لکونڈگ، استالین، تروتسکی، شرین، تئی خیال ءَ شریں گالے لبزے؟ دلوش، تو منا سوج بدے کہ تو چوشیں مردم ءَ چون کنے؟ تو نمبرے لوٹے، تو زر نہ لوٹے، تو دگہ کارے چنائی نہ لوٹے، دگہ مردمے، عام مردمے نمبرے۔ آ ٹیلیفون ءَ کہ من بند کو، من شتون نتا گوگل ءَ مردے نام آتک و نمبر من ہم در گیت و گوں مردم ءَ رابطہ کو۔ بلے اے مردم کہ ہر کجا ورگ انت، چرگ انت، آش انت، آ نزان کہ بہر کنوک کئے انت۔ مردمان تو بل آواں ساہگاں حساب کرن کہ انچو انچو مردم بہر زرت۔ تو ای مردمان اگر لکونڈگ نہ کنے، چی کنے؟ ای چہ درد وا؟ دلوش، 86 ای مردم سویڈن آتکہ، تا یادم مروچی یک روچی ای مردا کار نکرتا، یک روچی۔ مردمی کہ وتی پادی سرا، ای ملکانی سرا موشتی۔ بلوچستان نہ انت کہ کار نیست، وانگ نبیت، یہ نبیت، آ نبیت۔ ای ملکان توکا خاص یکی سیاست بکن، ای پریوات خاص مسئلہ نہ انت۔ تو سیاست مہ کرتیں، کس تئی نام ءَ ہم نگپت۔ بنند بور چہ سوسیالا، ہر چی کنے بکن۔ بلے تو سیاست کنگے، تو وتی پادانی سرا چہ 86 تا ہنو اوشتات نہ کنے، تو پہ بلوچ سیاست کنے، راہ رہشونی درگیجے۔ اگر لکونڈگ مبی، چی ببی دلوش؟ بلے دوکان موچن، دوکان موچن تو مردمش کم انت، چوشی مردمان ہم ضرورت ہستن۔ بلے بلوچ اے خیال ءَ بدار، اگر ترا وتی ملک دوست انت، ترا وتی مردم دوست انت، آ پیشیگی مردم مبے کہ ہر چیز ءَ دل ءَ بدار۔ اگر اے وڑیں مردم بزاننت کہ اشانی کرد دیما کاینت، اے چوشیں زہرگ نہ کرت چوشیں گپے دیما بیارتیں۔ منی گپ سک باز انت، بلے دراجکش بوت، من ءَ پہل کنیت۔ بلے سیاست انت۔ سیاست ہمیش انت کہ ما گندگیں کہ مہلوک پہ یک لاپے چی کہ نہ کنت، کجا کہ نہ روت۔ افسوس انت۔ لکونڈگ، لکونڈگ، بلوچ راج زندگ بات۔